Comunidade Belém Solimões, jurado, nuã ngẽxmagüxü̃ tügünechacüwa rü toxwechacüwa cüna, nuxmaxẽma cüna, rü ñaã chütaxü̃wa cüna, rü towa nangu cüna, Vendavalwa ne taxĩxü̃ cüna, ta apresentaxü̃ ta nachiga dexá, nica, ñuxãcü yíxema cüna, rü ñu̱xma tá nachaca, torü paxetegüruü̃ cüna, rü nuã ngẽma ixĩ cüna, rü nuã ngẽma yüxeta cüna. Naixnecü maã, naixnecü yuexe. Arü cüna. Pa, pepi me cüna. Rü nayurechigü naẽ tachirü ngẽma naxümatü cüna. Baigüane, rü egüane. Ngẽma cüna i naẽga tachirü. Ta presentagü cüna. Ñaã chütawa cüna. Rü ñu̱xma tá chaca. Torü naixnecü poxẽ cüna, naixnecü canuẽ. Rü nuãma tá yurechigü. Naixnecü arü yora cüna. Ngẽmatü naixnecü poxẽ cüna. Rü ñu̱xma tá nayaca. Yüxetanü. Nuxma yüxetanü. Wüxi, taxre, tamaxẽpü̱x. Naĩ maxẽxü̃. Naĩ yuexü̃. Baiãchiü̃ãne. Egüane. Rü tá ngẽxmata cüna. Norü cua̱xẽgu chirüxü̃ yixcama. Norü ngoxẽ cüna. Ngĩãne tá nangẽxma cüna. Rü ya tá. Wüxi, taxre, tamaxẽpü̱x. Nainecügürü niagüane, deagürü nichegüane, tatügürü natüagügü. Tatügürü natüagügü. Rü ngẽma ne torü apresentação cüna, nuã tangexü̃ ñuxre comunidade nuã ngẽxmagü cüna, rü ngẽma pa jurado nuãma tügünechacüwaxü̃ cüna, nuãma toxwechacüwaxü̃ cüna, rü moxẽgüxü̃chi cüna, rü ngẽma torü ĩxãbe nuã tawéxü̃ cüna, nachiga i ñaã dexá ñuxãcü na chegüane cüna i ngupetüxü̃ torü ñaã região i tawa cüna, ñuxre choxnigü yuxe cüna rü moxẽgüxü̃chi cüna. Oi. E salva de palma, comunidade Vendaval.